Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Целинн района Троицкое селәнд одҗ, усна тосхлтын монтажн көдлмш хәләв. Эн Хальмгт түрүн болҗ усиг хәрү осмосин эв-арһар цеврлдг өөдән чинртә объект болҗана. Эн тосхгдҗах болн ясгдҗах усна объект сән чинртә уудг усар селәнд бәәх 13 миңһн улсиг теткхмн. Көдлмш кегдҗәнә. Подрядчик кеҗәх көдлмшин туст ик болн сән дамшлтта. Энүг тоод авх кергтә. Усар тетклһнә системиг иим өргн кевәр шинрүллһнә көдлмш Хальмгт түрүн болҗ кегдҗәнә гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Иим көдлмш Яшалта, Ульяновское болн Цаһан Амн посёлксар эклв гиҗ Толһач зәңглв. Мана «Единая Россия» парть «Цевр усн» федеральн зура күцәх седвәр өгсмн. Тиигәд бидн иим объектмуд мана таңһчд тосхҗ чадҗанавидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Троицкий селәһүр цевр усн эн җилин чилгч орх зөвтә. Целинн района муниципальн негдлтин һардач Эрдни Апиевд тосхлтын йовудыг чаңһар бүрткҗ, онц оньг тусхах даалһвр Хальмгин Толһач өгв. Бату Хасиков подрядчикүдт болн таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерствд көдлмшән сәәнәр болн чик кевәр кеҗ болн даавртаһар күцәхд ханлт өргв. Мангутова Виктория Егоровнаг ведомствин һардачд тәвх шиидвр авв. Эн күн дамшлтта һардач, жилищн-коммунальн халхар сән медрлтә эрдмч болҗ бийән үзүлв. Дәкәд болхла федеральн цутхлңд региониг усар тетклһнә төр хаһллһнд дөң күргҗәхд ханлт өргв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутовала болн талдан ведомствин элчнрлә хамдан балһснд сән таал тогталһна федеральн зураһар тосхгдҗах Молодёжный парк одҗ хәләв. Давсн җил онлайн кевәр дууһан өгч, Хальмгин бәәрн әмтн эн болн талдан чигн объектмуд таңһчин муниципалитетмудар шүүҗ авсмн. Паркд амфитеатр, бичкдүдин площадкс, велохаалһ болн нань чигн инфраструктур тосхгдхмн. Онц оньг ноһан урһмл суулһлһна кергүдт тусхагдхмн. Энд бамб цецг суулһгдхмн. Ут тоодан балһсар 7 миңһн бамб цецг тәргдхмн. Эн мана хотл балһсна онц болҗ, ирсн улсиг болн мадниг байрлулх гиҗ Бату Хасиков темдглв. Балһсна бәәдл ясруллһн «Единая Россия» партин күцәҗәх кергүд дунд ик орм эзлнә. Әмтнә шүүҗ авсн объектмуд цаглань батлсн дизайн-төсвәр күцәгдх зөвтә гиҗ региона толһач темдглв. Дәкәд болхла Элст балһсна администрацин һардач Шафран Тепшиновд кеҗәх көдлмшиг бүрткх даалһвр өгв. Эн көдлмш күцәх цуг улст диилвр болн урмд дурдҗанав. Хамдан Хальмгин ямаран чигн булңгиг сән таалта кехмн гиҗ таңһчин толһач немв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. 12 алтн, һурвн цаһан мөңгн болн нег күрл медальмуд хальмг малчнр Волгоградт давсн цуг Әрәсән 22-гч тохмта хөөдин болн ямадын һәәхүлд авв. Ут тоодан 70 һар предприятьмуд 20 регионмудас герой балһснур эврә сән гисн малан авч ирв. Мана таңһчас йисн эдл-ахус одв. Иим керг-үүлдврмүд мана эдл-уушла Әрәсән болн һазадын орна олниг таньлдулхд ик нилчән күргнә. Мана һол күцл — Хальмгин селәнә көдләчнриг дөңнлһн. Эн туст бидн цуг кергтә тоот олзлнавидн. Хальмгт вице-премьер Дмитрий Трапезниковин седвәрәр ведомств дунд үүлддг штаб бүрдәгдхмн. Штаб региона АПК-н экономик болн йосна халхар шинҗллт давулхмн. Отраслин делгрлтин комплексн зура ода Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министр Тимур Сергеевич Гаваев белдҗәнә гиҗ урднь региона толһач темдглсмн. Таңһчин больницин эмчин шулун дөң күргдг стационарн әңгәр 80 миңһн 800 һар улс давв. Жемчуевин нертә таңһчин больницд дөрвдгч җил нарт-делкән некврәр көдлҗәх шулун эмчин дөң күргдг әңг көдлҗәнә. Өмн федеральн округд иим әңг больницд түрүн болҗ эклҗ көдлсмн. Өдгә цагт иим әңгс Волгоград болн Краснодар балһсдар көдлҗәнә. Эмердженси һол өвәрцнь гемнҗәх улсиг йилһҗ һурвн әңгәр хувалһна көдлмш болҗана. Улан әңгүр күндәр гемнҗәх, шар әңгүр эврән йовҗ чадго күнд бәәдлтә улсин болн ноһан әңг невчк амрар гемнҗәх улс болв. Эн әңг шишлң әңгсин көдлмшиг баһрулҗ, учр угаһар больницд орҗах улсин то баһрулна. Энд өөдән чинртә, җилд 365 өдр көдлдг комплекс бәәнә. Нааран җил болһн 10 миңһн күн орҗ ирнә. Өдр сөөһин эргцд әңгәр 70 күн давна. Энд ЭКГ, ЭХКГ, УЗИ, ФГДС болн талдан чигн шинҗллтс кегднә. Эндр өдр 43 эрдмчнр энд көдлҗәнә. Организац удл уга йилһдг болн күләдг залмуд бүрдәгдхмн. МГГУ-н Хальмг филиалд сурһулян төгсәсн оютнрин яарм болв. Көдлмш өгч чадх улсла давдг харһлтс көдлх орм олзлҗ авхд, тер дунд эрмдгтә әмтнд, эднә социальн инҗлт болн дассн эрдмәрн өслт күцәхд дөң болна. Таңһчин 15 министерствин, ведомствин болн учрежденьсин элчнр сурһулян төгсәсн баһчудыг бәәх көдлмшин ормла таньлдулҗ, һол үүлдврлә, делгрлтин үзгчлә, көдлмшин халхар бәәх таал болн некврлә таньлдулв. МГГУ-н Хальмг филиалын директор Эрдни Пашнановин келсәр, иим харһлтс эврә дассн эрдмәр урмд өгч, ямаран нег бәәх онцла болн харһдг төрмүдлә өөрхн таньлдулна. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн җил Шар шаҗнд шүтдг улсин әрүн Үрс сар хөн сарин 31-лә эклҗ мөчн сарин 29-лә төгсхмн. Үрс сар 100 миңһн дәкҗ хурасн буйн өсдг сар гиҗ тоолгдна. Эн цагла оюни дамшлт болн ямаран чигн буйнч керг 100 миңһн дәкҗ өсч, заяни хүвд үлднә. Сүзгч әмтн эн өдр мах, заһс, өндг идхш, әрк уухш, келн улсин авъяс хадһлҗ, мацг бәрнә. Элст балһснд бичкдүд харсдг өдр темдглхмн. Мөчн сарин 1 шинлә байр 10 часла Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин бүрдәсн цифровой эрдмин мастер-классас эклхмн. Эн кемлә Диилврин талвң деер «Бичкдүдин солңһ» нерәдлһтә бичкдүдин үүдәлтин балһсна фестиваль эклхмн. Энүнә йовудт 1-гчәс авн 11-гч класс күртл сурчах болн бичкдүдин садикудын, Которая меня в Инстаграм выложила. «Оньдин нарн мандлтха» нерәдлһтә зургудын марһас давхмн. 15 часла Диилврин талвңд болн 7-гч микрорайонд бәәх Диилврин паркт «Бичкдүд – җирһлин байр» болн «Бичкдүдин сәәхн» нерәдлһтә байрин керг-үүлдвр давхмн. Энд бичкдүдиг аниматормуд, концерт, марһас, наадд болн байрин тоолһн, мороженое күләҗәнә. Хальмгин шатрч 7-та Роман Шагджиев 9 нас күрәд уга бичкдүд дунд Әрәсән чемпиона нер зүүв. Кострома балһснд одахн 9 нас күрәд уга көвүд болн күүкд дунд Әрәсән шатрин дөрлдән төгсв. Эн орн-нутгин өөдән чинртә шатрчнрин марһан олн билгтнриг хурав. 500 һар спортсменмуд, областьмудын, краймудын болн республикудын дииләчнр, 6 өдрмүдин эргцд швейцарск системәр 11 девсңгин йовудт Әрәсән сән гисн шатрчнриг шүүҗ авсмн. Хальмг шатрч Роман Шагджиев дөрвн диилврәс эклҗ тавдгчан шүүгдв. Болв чидлән хураҗ, бат заңган үзүлҗ, спортсмен үлдсн парц шүүҗ авв. 7-та Роман Шагджиев 9 нас күрәд уга баһчуд дунд насарн цуһараһаснь баһ чемпиона болв. Әрәсән чемпиона тренерин ханлтын һашгиг бүрдәһәчнрин һарас Дмитрий Сарангов авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.